Eh ouais, ch'est un chabot. I a pas gramint d' mineurs à Lille. Et pourtant, j'n'ai connu un dins l' temps. Oh, i a pus cha longtemps. Et ch' mineur, i étot pas d' ches pus jeunes, ch'est pour vous dire que cha date pas d'hier. Et j' pinse à li avec un chabot parce qu'on l'app'lot Clo d' Chabot. Sin nom, cha, j' m'in rappelle pus. Mais j' sais qu'on l'app'lot Clo d' Chabot. Et pas tell'mint parce qu'i portot des chabots, comme tous les mineurs. Non, non, ch'est parce qu'i avot eune figure de chabot, vraimint, i avot eune tiête de chabot. Et quand on li d'mindot : mais pourquoi qu'on t'appelle Clo d' Chabot, i dijot : ben, ch'est parce que, dins min temps, du temps dusque les mineurs, i laichint à d'autes un chabot et un bourgeron blanc, mi, j' portos des chabots sans brides. Et quand on m' d'mindot pourquoi, j' dijos : parce que j'ai pas d' clos. Et d' là m'est v'nu l' surnom. D'ailleurs, cha li allot fin bien parce que, comme j' vous l' dijos, i r'semblot à un chabot. D'ailleurs, j' vas li faire sin portrait. T'nez, avec deux clos d' chabot, comme cha. Là. Ch'est vrai, i avot des p'tits yeux comme des daches. I avot un nez comme un bouchon, tout rond. Hein ? Cha a l'air d'ête improvisé, mais ch'est soigneus'mint préparé, tout cha. Hein ? On a les moyens, vous savez, ch'est l' télévision. Là, eh ben, v'là l' portrait tout craché de Clo d' Chabot. Et avec cha, i avot eune bouque, eune bouque comme eune trappe à coulons. Ah ben, et un caractère, un caractère de diable. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Eune fos, j' l' rincontre comme cha dins un bistrot, et i poussot la gloire. Eh ben, dis donc, Clo d' Chabot, cha a l'air d'aller fin bien, non ? Hein ? Non, cha va pas du tout. Ah, et pourquoi ? J'ai batillé avec l' porion. Pourquoi qu' t'as batillé ? Cha n'arwette que li. Mais cha pourrot t' causer des innuis. Hein ? M' faire des innuis ? Ouais. M' faire des innuis, à mi. M' faire des innuis. Mais dis donc, t'as bien un drôle de parlache. Justemint, hier matin, in baillant, j'ai décroché m' mâchoire. Ah, ch'est parce que t'as baillé trop fort. Non, pas in baillant, in braillant, in braillant. Et pourquoi qu' te braillos ? Parce que min meilleur coulon, il étot quervé. Oh. Alors, j'appelle m' femme, ouais, elle étot partie avec eune quinzaine. In m' laichant in plan avec mes tros infants. Pas possible. L' pus vieux qui a les oreillons et qui les a repassés à s' sœur, et l' p'tit dernier qui a l' muguet, tiens. Tiens. Alors j'ai pris l' quemin d' fier pour aller querre m' femme, je m' sus trompé d' train, d' rache, j'ai avalé min ticket et l' contrôleur, i m'a collé eune aminde. Eh ben. Alors, in r'venant ichi, j'ai artrouvé min pinchon dins l' cat. Ouais, l' cat, i l'avot mingé, et l' cat, il étot queu dins l' marmite à soupe. Qué malheur. Tiens, et j'ai artrouvé un mot de m' femme. Ah, qu'est-ce qu'elle dit ? Elle m'a plaqué, parce que m' bielle-mère, hein, elle est dins eune position intéressante, et qu'elle dit que ch'est d' mi. Tiens, attrape. Oh. Et pour comble, là, ch' matin, toudis avec eune mâchoire détraquée, l' porion, i m' dit : ah, si t'avos eune escoupe aussi grande que t' bouque, te f'ros eune berline de 12 sous à chaque fos. Paf, pis j'y ai collé un raton su s' gueule et j' sus r'monté. Et pis j' dessus l' pus vieux, achteure, in m' f'rot des innuis, à mi, in m' f'rot des innuis. Allez, allez, allez. In m' f'rot des innuis. Mais qu'est-ce qui t'arrive, eh, Clo d' Chabot ? Qu'est-ce qui t'arrive, dis ? Oi, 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 Clo d' Chabot, qu'est-ce qui t'arrive ? Hein ? J'ai avalé un mouque. Oh. Allez, viens.